Tu zingkal hun in a masapen in ka ngailut penpen le ka it penpen, ka zipa chunga kamchang, chang khat chang ni sei thei ding a ka um zia in Pathian min ka thangvah in, chapang cha ka hi in thu le la zong hi ka lunggel bang tah in zong ka seidoh thei zi pua'n. Chuzia in nei hin hetthiam ding un ka hin tiam in, ei in tuni phat in ken kipa thu ka sei nuam in a dihsat in, kei lunggel dan bang tah hile ka zipa hi ti bang lawm lawm a hi, suapi u le nau zat le nam haw in nei na ngailutpi u, kei ngailut bang bang a nei na ngailutpi u ti ka gel leh, ipi ti am thupi leh lopi ka sa in, na chung uva kipa thu sei zo lo ka hin phaw nge tuni in, Pathian in zong, kei in, ka chung uva thil hoi thil pha hi bang a na bawlna haw ken na lethuh zo hi zong leng Pathian in a leh sawm a leh za a na hin lethuh dingin, Pathian kawm ah zong ken ka hin tau kop zing ding ahi in, chuphat leh a dammaw a pat in zong a in buipi koi a koi u le nau, min pha di le koi ma min pha di zong ka he zo pua'n, mi zosia ngailutna hi ka chang uvin. Chita ka gel le kei bang bep in ka zipa hi bang a mi in ei ngailutpi ka gel ka lung kei zong tu in vang chu ka lung zong a mawng in ka kipah val behseh in ka lung zong a mawng in midang haw ti ha nat le sat a, a thi, a beisan haw i vet leh a kivuina mun di zong kihe chian lo. Khoi lai mun a vui diu ham, khoi lai mun a pai diu ham ti zong kihe chian lo. Ahi vang a kei chu chilang ah Pathian lungsiatna zal in suapi u le nau ka zat leh ka namte nei ngailutna zal in pan nasa tak in na hin lau in, ka zipa long damsa zong chilang ah, hung kipudoh thei in, chuleh mun awng ta, mun nop ta khat ah a lung zong tu in a kichawldoh thei in, chuzia in chu a lung kichawldohna di mun hin pepa bulpipa chung ah zong ka kipah behseh zing in, chukit leh maban hinkhua a zong tu in, ama chun an dal ha ahi ta'n, ama chun i ma he pha ta lo, nuamsa chu hi mai ta in, ahi in kei ka nu ka tepi, chu ka chapa lian pen kum 5, a neu pen hile kum 3 ahi in, maban hinkhua di ka gel leh vang chu hasa ka sa in, ahi vang in Pathian in Pu Zo ding a ei bawl zia a, Pu Zo ding a hoipi in chi a zipa lahpi lo man, a thu zo nante, Pu Zo nante ta ei lahpi hin, maban hinkhua di zang cha man ei ngaituapi zing de hi ta in. Tu in vang chu ima lungneuna dong ka nei ta pua'n, ka nu veisi ta dammaw ta ahi in ka chate ni, ka hung kikhokhâkna ding va, ka chi, ka nam, ka zat, ka chankhawmpi, ka u ka naute un tauna a, chuleh, tahsa lhagau a nei hin tauna a zong nei hin delzuipi zing ding un, na haw kawm ah zong ka hin tau e. Tu in, kipathu seina chu i chan hi ta intin, seikhial seival um leh nei na ngaidam un lang, seikha ta sun haw Pathian thupina chang ta hen. Ka kipak e.